سلام گلیں چاروکاں، شما چارگ ءَ منی یوٹیوب چینل این ڈی کے بلوچ ءَ۔ مہروان چاروکاں، مرچی ویڈیو کامران داد، بیبگر احمد اور تنویر نظر سرائیں۔ گلیں چاروکاں، اے سہیں گوشندہ مرچی دور تہا باز ٹرینڈ ءَ چلگ ءَ آں، ٹک ٹاک ببی، یوٹیوب ببی اور بازیں سوشل میڈیا پلیٹ فارم بباں۔ او گلیں چاروکاں، شما انچو سرپدیں کہ مرچی باندا گلوکارانی ذرائع سوشل میڈیا ایں، ٹک ٹاک بی، یوٹیوب، یعنی واحد انکم ذریعہ یوٹیوب ایں، اور یوٹیوب آیانی چینل کہ چلاں، آیانی چیزیں حلم کمائی اور چیزیں انکم بی۔ گلیں چاروکاں، بازیں مردم انچیں ہم ہستن کہ آ گوشندہ وتی پہلا روچا گانا اپلوڈ کن و پہلا روچا زوراں گانا واٹس اپ ءَ دیاں، باید اے وڑ مکناں، پرچا کہ اے وڑ مکنیں گڑا گوشندہ نقصان بی۔ اگر واٹس اپ ءَ کہ پہلا روچا تو آئی ءَ دئے، پہلا روچ آئی ءَ کہ واٹس اپ ءَ دئے، گڑا واٹس اپ ءَ گوشدارگ بی، آئی یوٹیوب چینل ءَ کس نہ چاری۔ کہ آئی یوٹیوب چینل چارگ نہ بی گڑا آئی ءَ نقصان، پرچا کہ آ وتی البم بنائینگ ءَ یا گانا یا سوت بنائینگ ءَ یک خرچہ کن، گڑا ظاہر ایں آئی ءَ کمو چیزے فائدہ برسی۔ اور مئے شمئے بلوچی زبان ءِ دراہیں ما گوشداروکیں اور مئے شمئے فرض ایں کہ پہلا روچ ءَ تا سئے روچ ءَ تک آئی ءِ لنک ءَ ما واٹس اپ، فیس بک بی، ہر جاگہ شیئر بکنیں اور دیمتر ءَ وراں پدا آئی ءِ گانا ءَ واٹس اپ گروپاں شیئر بکنیں۔ گلیں چاروکاں، مرچی مئے ویڈیو تنویر نظر، بیبگر احمد اور کامران داد سرائیں۔ اے سہیں گوشندہانی تہا شمارا کجام دوست بی اور شمئے خیالاں کجام گوشندہ وشتر گوشی؟ کمنٹ باکس تو کمنٹ بکنیں و بیائیں چاریں شروعات ءَ اشانی ویڈیو کلپ ءَ۔ ویڈیو کلپ ءَ چہ بعد وتی ویڈیو ءَ دیما بریں۔ یقین مہرم مارا بدنی، بس اجازت مکتا چیا من، مکتا چیا من، تو کو تلانا، مکتا چیا من، تو کو تلانا، تو کئی گئے مانگا نزانا، تو کئی گئے مانگا نزانا، نزانا، راست تو بگو ما، دانکہ بزانا، دانکہ بزانا، دانکہ بزانا، دانکہ من بی تو وشی ءِ ساعت نہ دیستا، دو سالا گیشیں تئی صورت نہ دیستا۔ سدی مردم وتی دوستا جدا بی، بلے ہر کس کرو واتر ضرور بی۔ اج تاں ہیرائے پر برائے پشتا، شتے تو نشتے اب تو دریائے پشتا، تو ہودے آپ وارتا بے وفائے، نیا ہے وتی نو ملک نیا ہے۔ گلیں چاروکاں، شما ویڈیو کلپ چارتاں، شمارا سہیں گوشندہانی تہا کجام گوشندہ دوست بی، کمنٹ باکس توکا الم کمنٹ بکنیں۔ او مہروان چاروکاں، مئے چینل کمو ڈاؤن ایں، او چینل ءَ مئے مدامی چاروک کہ ہستاں، آہاں ما دستبندی کنیں کہ چینل ءَ شیئر بکنیں و مارا شمئے سپورٹانی ضرورت ایں۔ شما تک مارا سپورٹ نہ کنیں گڑا مئے ہمدا سفر ختم بی۔ شما مارا سپورٹ کنیں، ما ہمے دابا ہمے رنگا جنزان کنیں و شما واسطہ ویڈیو جوڑ کنیں۔ گلیں چاروکاں، مئے مدامی گوشداروک چاروک ہستاں، ما آہاں دستبندی کناں، سپورٹ بکنیں۔ اگر ہر کسے کہ نوک مئے ویڈیو چارگا ایں، آں ہم مارا سپورٹ بکناں، مئے چینل ءَ سبسکرائب بکناں، شیئر بکناں، لائک بکناں۔ پرچا شمئے اے چیزاں ہچ نہ رو، مارا باز دلبڈی رسی، گڑا ما ہمے دابا ہمے رنگا شما واسطہ ویڈیو جوڑ کنیں۔ ہر کجا ایں وش وشحال باتیں، بداریں وتی حیالا، اللہ ءِ میاریں۔